Give me one more minute, then I'll, yeah, just go. Get it. Wow, 9 grand. One big one. Abi small, Abi, Abi. Corre, corre, Abi. Digo, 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 digo. Love you, love you, mate, love you, mate, come on, mate. Yes, nice. Yes, go, go. Go, Abi, go. Max, sumatara mi. Sumatara mi. Yeah, nice. Go! He's got 10, he's got 10. Xa boro, xa boro na miniti parada.